Ёхор несложный. Делаем шаг влево на раз и подставляем накрест правую ножку вперёд. Так вот, давайте приступим теперь к следующему ёхору. Я, как истинный сын иркутской земли, покажу вам ёхор западных бурят. Айдусе. Энэ амаралтын үдэрнүүд соо хүн бүхэнэй дуратай «Ночь ёхор» гэһэн һайндэр үнгэрхэнь. Энэ һайндэртэ айлшадымнай ёхор хатараар дүй дүршэлөөрөө андалдаан хүлеэжэ байна. 14-дэхи арадай ёхор хатар гүйсэдхэдэг «Ёхорой үдэшэ» гэһэн фестиваль июлиин 1-эй, 2-ой үдэрнүүдтэ үнгэрхэ байна. Түрүүшынхиеэ энэ түсэл 2008 ондо фестивалиин хэмжээгээр дурадхагдажа, Үбэр Байгалай хизаарай арадуудай угсаата зүй музей дотор ехэ амаралтатайгаар үнгэрөө бэлэй. Хоёр жэл соо фестивальнай болоогүй, хуу мэдэнэт, тиигээд пандеми юумэн болоходонь. Тиигээд хүн зон һанашоод байгаа, бидэ уже баһа һанашоод байнабди энэ фестиваля. Тиигээд һөөргөө уулзахада ехэ баяртай байнабди. Тиигээд ёхороо хатархаяа мастер-класс юумэн даа болохо, хоёрдохи үдэртөө конкурс, ёхорой конкурс болохо, баһа бүхы хабаадалшад, команда, нэгэ 11 команда мүнөө ерэхэ һанаатай байна. Тиигээд олон, олон хүн зон суглараха гэжэ һанаатай байна гэжэ. Тиигээд эндэ ходо, жэл бүри уулзахада, эндэ ёхороо хатархада ехэ баяртай байдагбди. Уласаймнай аман зохёолой бүлгэмүүд заншалта ёһоороо эрхим һайнаар үргэн олоной дуу гүйсэтгэлгөөр тулалдаха байна. Дуунай болон буряад угсаатанай элдэб янзын ёхор хатараар үхибүүдтэ зорюулагдаһан хэмжээ ябуулгын дүй дүршэлөөр андалдаан болохо юм. Энэ жэлдэ мүрысөөнэй шангай жаса 250000 түхэриг байха. Ёхороо мэдэхэ ёһотойбди, хайшан гээд хатардаг бэ гэжэ, ямар ёхорнууд бии бэ гэжэ, элдэбын ондоондоо ёхорнууд бэлдээд байнабди. Тиигээд хүн зоноо бүхы уринабди. Ёхор хатар хадаа урданай тойрожо хатардаг буряад аймаг угсаатанай ёһололой удхатай хатар юм. Ёхорой үдэшын һайндэртэ ерэжэ үзөөгүй хүн үгы шахуу бэлэй. Энэ хэмжээ ябуулга уласаймнай бүхы ажагшадые шэдитэ хүсөөрөө нэгэдүүлдэг фестиваль болоно ха юм. Бүгэдэ зон гар гараараа барилсажа, түүдэг тойрожо, эгээ һайхан ёхор наадаяа хатардаг. Залуушуул болон һурагшадта түлбэриин Пушкинска хабтаһаар гараха байна. Тус хэмжээ ябуулга наһанай хизааралтагүй. Мэргэн Принаев, Андрей Дармаев, Буряад ТВ.